Eratsintani, uinhapentani. Eratsintani, uinhapentani. ¡Pulguita! ¡Xókini sarini! ¡Kuia! ¡Pulguita! ¡Xúsï jurhentani para méni no sési kuanikuani! Uéksïni eskarini jurhentaka para méni báilichani enkarini nema kénamacha. Méni hasta jiniani isï méni no pakani. Íni k'umanchekuarhuksï no jurhentpesïnti pari uarhipeni ampe jámaani, sino pari jucheri eratsekua, jucheri mintsita ka jucheri uinhapikua sési p'ukuni. ¡Ya ta jurhentani! ¡Uéksïni eskarini jurhentaka ma mortal ya! ¡Cháta, Pulguita! Janonkuati ya k'uínchekua ampe ka jiminisï uétarhiaka para sési kuanikuani. Arañasï k'óru euakuani ítsïkiricha. Arañasï k'óru ji aspekuani nirani uarhani imechani jinkuni ya.